ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܩܕܝܫܬܐ ܘܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܕܐܗܐ ܦܪܣܬ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܘܚ ܡܢ ܒܬܪ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ، ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܒܪܟܢ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܘܦ ܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ، ܘܡܪܝܐ ܛܠܒܚ ܡܢܗ ܩܕ ܗܘܐ ܗܝܪܢܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘܗ، ܩܕ ܐܗܐ ܫܢܬܐ ܗܘܝܐ ܡܠܝܬܐ ܡܢ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ ܘܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܠܨܢ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܓܘ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܓܘ ܥܓܙܝܬ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܓܘ ܡܪ̈ܥܐ، ܐܝܢܐ ܫܟܪܚ ܠܗ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܪܙܝܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܟܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ. ܐܕܝܘܡ ܡܪܝܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܦܪܣܬ ܩܐ ܕܝܢ ܟܠܢ ܩܕ ܡܨܢ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܙܡܘܪܐ ܕ23. ܡܙܡܘܪܐ ܕ23 ܒܬ ܚܙܚ ܝܠܗ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ ܪܒܐ ܥܠܝܐ ܘܡܥܓܒܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܩܐ ܕܝܝ، ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܠܒܐ ܓܘ ܟܠܗ ܐܚܘܠܬܐ ܕܥܒܪܚ ܓܘܗ، ܩܕ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ، ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܢܛܘܪܐ ܕܝܢ، ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܗܝܪܢܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܕܘܝܕ، ܘܕܘܝܕ ܐܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܕܝܝ ܘܐܝܟ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܦܢ ܝܗܘܐ ܢܒܝܐ ܘܐܦܢ ܝܗܘܐ ܡܠܟܐ ܙܐ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܚ ܪܒܐ ܡܢ مزامير ܕܝܗ، Psalms ܕܝܗ، ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܚܙܚ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܩܒܠܝܬ̈ܐ، ܪܒܐ شكاوي ܐܝܬ ܠܗ، ܪܒܐ ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ، ܗܠ ܐܝܡܢ ܡܪܝܐ ܒܬ ܫܒܩܬ ܠܝ، ܩܡܘ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܥܢܝ ܒܠܟܐ ܡܨܢ ܐܡܪܢ 90% ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܕܘܝܕ ܝܢܐ ܩܒܠܝܬ̈ܐ ܘܥܓܙܝܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܝܗܘܐ مضطهد ܐܘܦ ܗܘ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܕ23، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܕܘܝܕ ܡܢ ܓܒܐ ܕܩܒܠܝܬ̈ܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܓܙܝܬ̈ܐ ܘܬܢܚܝܬ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܕܘܬܐ، ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܐ ܕܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ. ܘܓܘܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܗ، راعي ܕܝܗ ܝܠܗ، shepherd ܕܝܗ، ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܠܐ ܩܐ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܡܠܝܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܡܢ تعزيات، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܪܢܫܐ ܕܝܘܚ، ܕܡܚܒܚ ܠܗ ܡܪܝܐ ܘܟܐ ܦܠܚܚ ܟܡܐ ܕܡܨܚ ܓܘ ܚܘܒܐ ܕܝܗ. ܐܢ ܫܩܠܚ ܡܙܡܘܪܐ ܕܡܢ ܩܕܡ 23، ܕܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܕ22، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܚܕ وصف، ܚܕ description، ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܫܝܚܐ ܓܢܗ ܡܬܘܒܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܥܕܬܗ، ܒܚܦܨܠܗ ܗܕܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕ23 ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܢ ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܐ ܡܚܕܝܢ̈ܐ ܘܒܘܝܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܩܕܡܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܝ. The Lord is my shepherd. ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܝ. ܘܐܢ ܐܬܚ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܐܚܢܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ؟ يا رب، يا رب، ܐܢ ܓܫܩܚ ܘܒܩܪܚ ܩܐ ܓܢܢ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܬܓܒܘܪܐ ܚܝ̈ܐ ܕܝܝ ܘܚܝ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ يا رب، ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܪܥܝܐ ܕܝܢ، ܝܢ ܚܝܠܢ ܝܠܗ ܗܘ ܬܓܒܪܢܐ ܕܝܢ؟ ܠܡܘܕܝ ܡܘܬܒܚ ܗܝܒܝܢ؟ ܡܘܬܒܚ ܠܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܪܥܝܐ، ܝܢ ܡܘܬܒܚ ܠܚܝܠܐ ܕܝܢ؟ ܡܘܬܒܚ ܠܡܨܝܬܐ ܕܝܢ؟ ܡܘܬܒܚ ܠܦܪܡܝܬܐ ܕܝܢ، ܟܡܐ ܝܘܚ ܦܪܡܝܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ wisdom، ܝܢ ܡܘܬܒܚ ܟܠܗ ܗܝܒܝܢ ܘܟܠܗ ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܡܘܬܒܚ ܥܠ ܕܗܝ ܕܘܠܬܐ ܕܐܝܬܠܢ، ܕܘ ܙܘܙ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ؟ So ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ؟ ܝܠܗ ܝܫܘܥ ܢܨܪܝܐ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ، ܝܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܝܠܗ ܡܨܝܬܘܟ ܘܚܝܠܘܟ ܘܙܘܙܘܟ ܘܕܘܠܬܘܟ ܘܡܨܝܬܘܟ، ܝܘܠܦܢܐ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܡܓܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܐ وصف ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܥܐ ܡܚܙܐ ܩܕ ܡܪܢ ܝܠܗ ܗܘ ܪܥܝܐ ܕܟܐ ܐܟܠ ܚܡ ܒܘܬ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܓܘ ܝܘܚܢܢ 10 ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܕܝܠܗ ܚܕ وصف ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܠܝܐ ܘܪܒܐ ܡܥܓܒܢܐ. ܘܓܫܩܝܬܘܢ 2020 ܫܢ̈ܐ، 24 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܚܕ ܡܬܠܐ ܕراعي الصالح ܟܡܐ ܫܘܦܪܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܡܪܢ ܓܢܗ ܡܬܘܒܐ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܪ̈ܒܐ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܢܗ ܡܬܘܒܐ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܪ̈ܒܐ، ܐܠܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕ، ܝܥܢܝ، ܡܣܡ ܒܠܐ ܐܠܗ، ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܗܘܢ ܕܗܘܝ ܟܦܝܢ̈ܐ ܘܨܗܝ̈ܐ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ 10:9، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܬܪܥܐ، ܘܒܝܝ ܐܢ ܐܢܫܐ ܥܒܪ ܘܚܝܐ، ܒܬ ܚܝܐ ܘܒܬ ܥܒܪ ܒܬ ܦܠܛ، ܘܡܪܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܥܐ، ܒܬ ܡܫܟܚ، ܝܢ pasture ܒܬ ܡܫܟܚ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ ܕܐܢܐ ܒܩܪܢܗ ܩܐ ܓܢܝ ܩܕܡܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܝܐ ܪܒ، ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܕܗܘܐ ܪܥܝܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܝܢ ܠܐ؟ ܝܢ ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܟܠܗ ܣܒܪܢ ܘܗܝܒܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܥܠ ܡܨܝܬܢ ܘܥܠ ܟܡܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܝܘܚ ܡܨܝܢ̈ܐ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܢ ܘܒܡܨܝܬܐ ܕܓܢܢ ܘܒܙܘܙ̈ܐ ܕܓܢܢ ܘܒܝܘܠܦܢܐ ܕܓܢܢ. ܐܗܐ ܒܫܒܩܢܗ ܩܐ ܓܢܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ؟ ܚܙܝܡܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܡܪܝܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܗܘܐ ܡܬܓܒܪܢܐ ܕܝܢ، ܘܐܢܝ ܕܝܠܗ ܡܪܝܐ ܬܓܒܪܢܐ ܕܝܗܝ، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܫܘܗܪܐ ܟܐ ܫܩܠܝ ܒܝܗ، فخر ܐܝܬܠܗܘܢ ܒܝܗ، ܪܒܐ pride ܥܒܕܝ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܕܥܚ ܩܕ ܡܪܢ، ܝܢ ܡܪܝܐ ܒܓܢܗ ܟܐ ܢܛܪܢ ܡܢ ܟܠܗ ܥܝܩܘܝ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܕܗܘ ܪܥܝܐ ܕܢܛܪ ܠܗܘܢ ܥܪ̈ܒܐ ܡܢ ܕܝܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܓܘ ܚܒܪܐ ܫܦܝܪܐ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܝܘܚܢܢ 10، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܪܥܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ، ܩܡ ܕܝܗܝ ܟܐ ܐܙܠ. ܝܥܢܝ ܪܥܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܐ ܐܙܠ ܩܡ ܕܝܗܝ، ܘܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ ܟܐ ܐܙܠܝ ܒܬܪܗ، ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥܝ ܩܠܗ. ܐܝܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܩܕ ܐܝܟ ܥܝܕܐ ܕܐܝܬܢ، ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܗܘܝܐ ܪܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܥܝܕܐ ܕܐܝܬܢ ܗܡܫܐ ܥܪ̈ܒܐ ܗܘܝ ܠܩܕܡܐ ܘܪܥܝܐ ܗܘܐ ܒܪܚܨܐ. ܐܝܢܐ ܒܕܗܘ ܡܬܠܐ ܕܡܪܢ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ، ܩܡ ܕܝܗܝ ܟܐ ܐܙܠ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܪܥܝܐ ܫܪܝܪܐ، the good shepherd ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܕ ܝܠܗ true shepherd، ܩܕ ܝܠܗ ܕܡܓܕ ܓܢܗ ܟܐ ܡܬܒ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܪ̈ܒܐ. ܠܐ ܫܒܩ ܥܪ̈ܒܐ ܐܙܠܝ ܠܩܕܡܐ، ܐܠܐ ܗܘ ܟܐ ܐܙܠ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝܗܝ. ܐܝܟ ܕܒܬ ܬܟܪܝܬܘܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܕܒܩܝ ܠܗ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܓܕܣܝܡܢ، ܡܪܢ ܟܠܐ ܠܗ ܩܡ ܨܕܪ̈ܐ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ، ܒܬ ܢܛܪ ܠܘܟ ܓܘ ܥܝܩܘܝ̈ܬܘܟ، ܒܬ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܡܢܘܟ ܘܒܬ ܚܡܝ ܠܘܟ، ܣܒܒ ܡܓܕ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܫܪܝܪܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܣܠܝ ܕܒܝܩܐ ܒܗܩܐ. ܣܒܒ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܘܟ، ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܕ interest ܡܢܘܟ، ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܕ مصلحة ܡܢܘܟ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܒܬ ܥܒܕ ܚܒܪܘܬܐ ܡܢܘܟ، ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܡܛܐ ܠܕܗܝ مصلحة ܕܝܗ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܡܚܝ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܚܝ ܠܘܟ، ܐܠܐ ܒܬ ܡܚܝ ܠܘܟ، ܒܬ ܝܗܒܠ salvation ܩܐ ܕܝܘܟ، ܘܒܬ ܟܠܐ ܩܡ ܦܬܘܟ، ܩܡ ܟܠܗ ܕܫܡܢ̈ܘܟ، ܩܡ ܟܠܗ ܥܝܩܘܝ̈ܬܘܟ. ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝ، ܠܐ ܚܣܪܢ. I shall not want، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܚܣܪܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܣܢܩܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܡܪܝܐ ܟܐ ܝܕܥ ܠܢ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܦ ܡܨܝܬ̈ܐ ܕܪܝܫܘܟܘܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܚܘܫܒܢܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܒܠܕܘܬܐ ܒܝܢ، ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ، ܟܡܐ ܟܐ ܐܟܠ ܚܡܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܡܨܝܬ̈ܐ ܕܪܝܫܘܟܘܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܚܘܫܒܢܐ. ܝܕܥ ܠܗܘܢ. ܘܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܡܪܚ ܛܪܦܐ ܠܐ ܢܦܠ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܠܐ ܚܒܪܐ ܕܡܪܝܐ. ܐܢ ܡܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܟܐ ܡܣܡ ܒܠܐ ܠܛܝܪ̈ܐ ܘܠܚܩܠܬ̈ܐ ܘܠܙܪܥܐ ܘܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܠܢ ܚܛܝ̈ܐ ܡܪܝܐ ܟܐ ܡܣܡ ܒܠܐ. ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܡܪܝܐ ܟܠܗ ܣܢܝܩܘܝ̈ܬܢ، ܝܥܢܝ ܗܘܠܢܝܐ، مادية، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܐܡܪܚ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܘܒܬ ܚܡܝ ܠܢ ܡܢ ܕܝܗ ܕܝܢܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܪܘܚܢܝ̈ܐ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܦܓܪܢܝ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܡܢܢ ܝܠܗ ܘܠܐ ܣܢܩܢ، ܐܝܟ ܕܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܪ̈ܗܘܡܝܐ 8:31، ܐܢ ܐܠܗܐ ܡܢܢ ܝܠܗ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܢ؟ فماذا نقول لهذا؟ إن كان الله معنا فمن علينا؟ ܛܘܒܐ ܐܠܘܟ، ܛܘܒܐ ܐܠܟܝ. ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܥܡܘܟ ܝܠܗ، ܡܢ ܡܘ ܒܬ ܙܕܥܬ؟ ܠܡܘܕܝ ܒܬ ܣܢܩܬ؟ ܒܬ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܘܟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܘܟ، ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܘܝܬܘܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܥܠ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܥܡ ܕܐܗܐ ܚܪܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܥܠ ܡܪ̈ܓܐ ܕܥܘܫܢܐ ܢܫܪܝܢ. ܥܠ ܡܪ̈ܓܐ ܝܥܢܝ مروج، ܝܥܢܝ ܕܥܘܫܢܐ ܗܠܒܬ ܐܦܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܣܦܪܝܐ ܥܘܫܢܐ ܝܠܗ ܙܪܒ، ܝܠܗ ܚܝܠܐ، ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܢ ܡܥܢܝܘܗ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܪ̈ܓܐ ܝܥܢܝ pastures، ܝܥܢܝ في مراعي خضري، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܕܝܢܐ ܟܠܗ ܩܝܢܘܬܐ، ܕܝܢܐ ܟܠܗ ܚܝܘܬܐ ܟܐ ܝܗܒܐ ܩܐ ܚܝܘܢ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܬ ܡܫܪܝ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܫܒܩ ܠܝ ܩܕ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ lay down ܥܒܕܢ ܗܕܟܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܥܐ ܕܡܟ ܝܐܡܪ ܥܒܪܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܚܢ ܪܚܢ ܩܐ ܓܢܝ. ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܘܟ، ܣܢܝܩܘܬܘܟ ܒܬ ܡܠܝ ܠܗ، ܘܚܪܬܐ ܒܬ ܫܒܩ ܠܘܟ ܩܕ ܐܬܘܬ ܡܢܝܚܬ ܓܘ ܕܐܢܝ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܩܝܢܘܬܐ، ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܣܢܩ ܠܡܐܟܘܠܬܐ. ܪܥܝܐ ܐܝܟ ܕܟܐ ܝܕܥܚ ܗܡܫܐ ܪܥܝܐ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ ܟܐ ܡܐܟܠ ܠܗܘܢ ܘܟܐ ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ ܠܕܐܢܝ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܐܝܬܢ ܡܝ̈ܐ ܓܘܝܗܝ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܡܐܟܠ ܠܗܘܢ ܟܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ ܘܡܝܬܝ ܠܗܘܢ ܠܕܘܟܢ̈ܐ ܕܐܝܬܢ ܡܝ̈ܐ ܓܘܝܗܝ ܩܕ ܡܫܬܝ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܕܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܘܟ ܝܢ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܝ. ܡܫܝܚܐ ܪܥܝܐ ܕܝܢ ܫܪܝܪܐ، ܟܐ ܡܐܟܠ ܠܢ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܦܓܪܗ ܐܝܟ ܡܐܟܘܠܬܐ، ܘܟܐ ܡܫܬܝ ܠܢ ܕܡܗ ܐܝܟ ܡܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܫܬܝܬܐ. ܘܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܪܘܚܐ ܕܝܢܐ ܟܠܗ مراعي خضري، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܟܐ ܡܫܪܝ ܠܢ. ܝܥܢܝ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܢ ܡܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܕܝܢܐ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܚܪܬܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܡܫܪܝ ܠܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܠܗ ܪܗܛܘܬܐ، ܕܝܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܕܚܝ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܥܠ ܡܝ̈ܐ ܢܝܚܐ ܢܕܒܪܢ، ܘܥܠ ܡܝ̈ܐ ܢܝܚܐ ܝܠܗ مياه الراحة، ܝܥܢܝ still waters، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܐܡܪܐ ܒܬ ܠܒܠ ܠܝ، ܒܬ ܡܝܬܝ ܠܝ. ܐܢܐ ܡܝ̈ܐ ܕܪܗܛܘܬܐ، ܝܢ ܐܢܐ مياه الراحة ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܟܐ ܡܪܡܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܚܛܝ̈ܬܢ. ܘܡܝ̈ܐ ܗܡܫܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܢܐ رمز، ܝܢܐ ܚܕ allegory، ܝܠܗ ܚܕ ܪܡܙܐ ܥܠ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܬ ܓܫܩܚ ܐܘܦ ܡܪܢ ܓܘ ܝܘܚܢܢ 7 ܡܢ ܓܪܓܐ 37 ܗܠ 38 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢ ܐܢܫܐ ܨܗܝܐ ܝܠܗ ܐܬܐ ܠܟܣܠܝ. So ܗܡܫܐ ܡܝ̈ܐ ܝܢܐ ܪܡܙܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܦܫܝ ܐܦܢܝ، ܓܢܝ، رد نفسي، ܓܢܝ ܡܘܕܥܪܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܩܡ ܡܕܥܪܗ. ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܩܡ ܡܕܥܪܗ ܓܢܝ؟ ܡܢ ܒܬܪ ܕܡܪܝܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܝ، ܡܢ ܒܬܪ ܡܪܝܐ ܬܓܒܘܪܐ ܝܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܝܝ ܩܕ ܠܐ ܣܢܩܢ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܡܪܝܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܡܐܟܘܠܬܐ ܩܕ ܐܢܐ ܠܐ ܟܦܢܢ ܘܡܝ̈ܐ ܩܕ ܠܐ ܨܗܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܢܝ ܩܡ ܡܕܥܪܗ. ܓܢܝ ܝܥܢܝ نفس ܕܝܝ، ܝܥܢܝ soul ܕܝܝ، ܪܘܚܐ ܕܝܝ. ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܡܪܢ ܒܕܐܗܐ؟ ܝܥܢܝ ܩܡ ܡܕܥܪܗ ܗܢܐ ܘܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܡܫܝܚܐ ܒܕܡܗ ܡܢ ܪܓܘܬܐ ܕܣܛܢܐ، ܡܢ ܥܒܕܘܬܐ، ܡܢ slavery ܕܣܛܢܐ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܪܓܘܬܐ ܕܣܛܢܐ ܘܡܢ ܡܘܬܐ ܘܡܢ ܚܛܝܬܐ. ܐܦܢ ܡܪܝܐ ممكن ܡܘܬܒ ܠܗ ܩܡ ܕܝܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܒܠܟܐ ܐܝܬܢ ܓܘܗ ܐܝܩܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܙܕܥܚ. ܐܦܢ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܥܒܪܚ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܐܝܩܘܝܬ̈ܐ ܐܝܟ ܒܥܒܪܐ ܝܘܚ، ܘܒܬ ܥܒܪܚ ܘܗܠ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝܢ ܒܬ ܗܘܚ ܢܦܝܠܐ ܓܘ ܓܘܪܒܐ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ: ܪܒܐ ܝܢܐ ܓܘܪܒܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܙܕܝܩܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ righteous. ܪܒܐ ܝܢܐ ܓܘܪܒܐ ܕܝܗ، ܓܙܝܬ̈ܗ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܡܪܝܐ ܒܬ ܦܨܝ ܠܗ. So ܐܚܢܢ ܐܦܢ ܝܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܫܒܝܠܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܢܝܗܝ ܐܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܟܠܗ ܐܘܪܚܢ ܝܠܗ ܗܣܢܝܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܩܕ ܡܛܚ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܝܠܗ ܕܥܒܪܚ ܒܬܪܥܐ ܥܝܩܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܢܝ ܡܘܕܥܪܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ رد نفسي، ܐܦܢ ܩܡ ܦܪܩ ܠܝ ܒܕܡܗ ܙܟܝܐ ܡܢ ܪܓܘܬܐ ܕܣܛܢܐ ܘܡܘܬܐ، ܩܕ ܡܘܬܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܓܠܒܢܐ ܕܝܗܘܐ ܥܠ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܥܒܪܐ ܝܘܚ ܘܒܬ ܥܒܪܚ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܐ، ܓܘ ܐܘܪ̈ܚܐ ܕܝܢܐ ܕܝܩ̈ܐ ܝܢܐ ܪܒܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܙܕܥܚ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܩܕ ܗܘ ܒܓܢܗ ܥܒܪܗ ܐܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܒܘܫ ܟܬܘܢ، ܘܗܘ ܡܘܬܐ ܒܘܫ ܥܓܙܢܐ ܘܡܡܪܥܢܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܐ ܕܙܩܝܦܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܘܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܘܟܘܢ. ܘܡܢ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܡܪܢ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܓܠܒܢܐ ܥܠ ܡܘܬܐ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܩܛܠ ܠܗ، ܦܪܩ ܡܢܗ، ܦܪܩ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܩܕ ܡܢ ܒܬܪ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܠܝܒܘܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ victory، ܗܘܐ ܠܗ نصر، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܣܛܢܐ ܬܡܐ ܦܝܫ ܠܗ ܕܡܪܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܫܡܝܛܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܬܠܝܚܐ، ܝܥܢܝ completely ܣܛܢܐ ܚܝܠܐ ܕܝܗ ܦܪܩ ܠܗ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܟܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܒܝܢ ܒܡܘܬܐ ܦܪܩ ܗܘܐ ܡܢܢ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܐܢܝ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ ܘܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܩܐ ܕܝܢ ܝܗܒܠ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܘܓܠܝܒܘܬܐ ܥܠ ܡܘܬܐ ܘܥܠ ܣܛܢܐ. ܗܐ، ܓܘ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܐܦܢ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ، ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܓܘ ܝܘܚܢܢ 16، ܓܪܓܐ 33، ܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ: ܓܘ ܥܠܡܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܝܠܨܘ، ܐܝܩܘܬܐ، ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ، ضيق ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ، ܐܠܐ ܦܘܫܘܢ ܠܒܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܓܠܒ ܠܝ ܠܥܠܡܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܢܒܪܘܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܡܢܐ ܝܘܬ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܢܬ ܓܠܝܒܐ ܝܘܬ ܠܥܠܡܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ. ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܥܣܩܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܚܪܝܐ ܕܝܘܟ ܩܕ ܒܬ ܗܟܡ ܥܠܘܟ ܘܥܠܝ، ܝܠܗ ܡܘܬܐ. ܐܘܦ ܠܕܗܘ ܒܬ ܗܘܬ ܓܠܒܢܐ، ܣܒܒ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܢܨܪܝܐ، ܕܗܘܡܢܐ ܝܘܬ ܒܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܒܬ ܗܘܬ ܓܠܒܢܐ ܥܠ ܡܘܬܐ ܘܥܠ ܚܛܝܬܐ ܘܥܠ ܣܛܢܐ. ܚܪܬܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܢܦܫܝ ܐܦܢܝ، ܝܥܢܝ ܓܢܝ ܡܘܕܥܪܗ، رد نفسي، ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ: ܘܕܒܪܢ ܒܫܒܝܠܐ ܩܘܫܬܐ، يهدينني إلى سبل البر. ܝܠܗ ܗܢܘ ܕܝܢ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܫܒܩ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܐܢܐ ܗܘܢ ܗܓܘܝܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܗ ܕܡܠܝܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ. ܡܬܝ 7:24 ܠ25، ܡܪܢ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܠ ܡܢܝ ܕܫܡܥ ܗܡܙܡܢ̈ܝ ܘܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܐܗܐ ܒܬ ܦܐܫ ܡܘܕܡܝܐ ܠܓܒܪܐ، ܠܐܢܫܐ ܚܟܝܡܐ، ܗܘ ܕܒܢܐ ܠܗ ܒܝܬܗ ܥܠ ܩܝܐ. ܨܠܐ ܠܗܘܢ ܡܛܪ̈ܐ، ܘܐܬܐ ܠܗܘܢ ܢܗܪ̈ܘܬܐ، ܘܡܚܐ ܠܗܘܢ ܦܘܚ̈ܐ، ܘܩܝܬ ܠܗܘܢ ܒܗܘ ܒܝܬܐ، ܠܐ ܢܦܠ ܠܗ، ܣܒܒ ܒܢܝܬܗ ܥܠ ܩܝܐ ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܡܘܬܒܬܐ. ܗܢܘ ܕܝܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܕܒܪ ܠܘܟ ܓܘ سبل ܕ بر، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ. ܝܥܢܝ ܫܒܝܩܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܚܝ̈ܐ، ܐܢ ܟܠܬ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܚܝ̈ܐ، ܒܬ ܗܘܬ ܐܝܟ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܕܩܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܐ أساس ܕܝܗ. ܟܡܐ ܕܡܚܝ ܠܦ̈ܐ ܕܣܛܢܐ، ܒܘܪ̈ܢܐ ܐܬܝ ܐܠܘܟ، ܟܡܪ̈ܝܬܐ ܐܬܝ ܐܠܘܟ، ܗܡܙܡܝ ܐܠܘܟ، ܡܣܩܕܝ ܠܘܟ، ܥܓܙܝ ܠܘܟ، ܐܢܬ ܒܢܝܬܘܟ ܝܠܗ ܥܠ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܟܐܦܐ ܕܩܘܪܢܝܬܐ. ܠܐ ܙܕܥܬ. ܚܪܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܕܒܪܢ ܒܫܒܝܠܐ ܩܘܫܬܐ، ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܗܘ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܛܠ ܫܡܟ. ܐܝܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܓܫܘܩܐ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ ܘܒܠܫܢܐ English، ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، ܐܝܐ ܡܒܝܘܢܐ ܚܠܛܐ ܝܠܗ ܡܛܠ ܫܡܟ، ܐܠܐ ܡܛܠ ܫܡܗ ܓܪܓ ܗܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܕܒܪܢ ܒܫܒܝܠܐ ܩܘܫܬܐ ܡܛܠ ܫܡܗ. ܝܥܢܝ رد نفسي، ܚܪܬܐ، يهدينني إلى سبل البر من أجل اسمه، لا من أجل اسمك، إلا من أجل اسمه، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܪܝܐ ܒܬ ܥܒܕ ܠܢ. ܩܡܘܕܝ؟ ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܐܗܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ، ممكن ܒܬ ܡܬܢܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܥܠ ܫܫܐ ܙܐ ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܘܪܝܬܐ ܗܠܒܬ ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ. So ܡܙܡܘܪܐ ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܛܠ ܫܡܟ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܘܟ، ܐܠܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܗ. ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝ، ܥܒܪܝܐ، ܝܥܢܝ Hebrew، ܝܠܗ למען שמו، למען שמו، ܝܥܢܝ من أجل اسمه. ܘܩܡܘܕܝ ܩܕ ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܒܬ ܡܕܒܪ ܠܝ ܓܘ ܫܒܝܠܐ ܕܩܘܫܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܢܘ ܕܝܢ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܝ ܡܢ ܡܐܟܘܠܬܐ، ܒܬ ܫܩܠܢ ܗܡܙܡܢ ܕܚܝ̈ܐ ܒܬ ܚܝܢ ܒܝܗ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܗ. ܩܡܘܕܝ؟ ܩܕ ܫܡܗ ܦܐܫ ܚܩܝܪܐ، ليتمجد الله. ܦܐܫ ܚܩܝܪܐ ܫܡܗ، ܡܪܝܐ ܦܐܫ glorify ܥܒܝܕܐ ܒܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܘܕܝ؟ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܘܐܢܝ ܕܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܐ ܥܠ المؤمنين، ܐܢܝ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܐ ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܟܐ ܡܚܒܝ ܠܗ ܡܪܝܐ. ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܙܝ ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܛܒܐ ܘܫܒܚܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܒܫܡܝܐ، ܡܬܝ 5:16. ܚܪܬܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ continue ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܦܢ ܐܗܠܟ ܒܢܚܠܝ ܛܠܠܝ ܡܘܬܐ، ܐܘܦܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܓܘܓ ܠܝ ܓܘ ܪܘܘܠܐ ܕܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܢ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܥܝܩܘܝ̈ܬܐ ܘܥܓܙܝ̈ܬܐ ܕܒܬ ܗܘܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܦܪܝܫܐܝܬ، ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܟܐ ܡܚܒܝ ܠܡܪܝܐ. ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܣܛܢܐ ܝܥܢܝ ܡܘ ܡܣܩܕ ܠܗ ܓܢܗ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ؟ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܣܩܕ ܠܗ ܓܢܗ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ، ܣܒܒ ܗܘ already ܕܝܗ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܡܣܩܕ ܠܗ ܓܢܗ، ܒܬ ܥܓܙ، ܒܬ ܡܚܐ ܐܝܕܗ ܘܐܩܠܗ ܕܡܡܪܥ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܥܓܙ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܩܕ ܟܡܐ ܕܡܨܐ ܓܪܫ، ܘܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܟܡܐ ܕܡܨܐ ܓܪܫ ܠܢ ܐܘܪܚܐ ܕܝܗ، ܡܪܚܩ ܠܢ ܡܢ ܡܪܝܐ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܐܦܢ ܓܘܓܢ ܓܘ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܐܦܢ ܚܕܪܢ ܓܘ ܪܘܘܠܐ ܕܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܥܝܩܘܝ̈ܬܐ ܕܐܢܝ ܕܟܐ ܡܚܒܝ ܠܗ ܡܪܝܐ ܒܬ ܥܓܙܝ. ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܦ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ 2 ܛܝܡܬܐܘܣ ܩܦܠܐܘܢ 3 ܓܪܓܐ 12، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܐܝܢܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܒܥܝ ܕܚܕܪܝ ܒܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܕܚܝܝ ܡܥܢܝ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܟܡܪܐ. ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܒܥܝ ܒܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܕܚܝܝ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܢܝ ܒܬ ܦܝܫܝ ܟܡܪܐ. وجميع الذين يريدون أن يعيشوا بالتقوى في المسيح يسوع يضطهدون. ܒܬ ܦܝܫܝ persecute ܥܒܝܕܐ، ܒܬ ܦܝܫܝ ܥܓܙܐ. So ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܝܡܪܢ ܗܡܫܐ، ܐܬܝ ܣܒܒ ܟܐ ܡܚܒܬ ܠܗ ܡܪܝܐ، ܟܐ ܡܚܒܬ ܠܗ ܡܪܝܐ، ܪܒܐ ܒܥܝܬܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܥܘܡܩܐ ܕܠܒܘܟܘܢ، ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܓܘ ܥܝܩܘܝ̈ܬܐ. ܐܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܩܡܘܕܝ؟ ܐܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܢ ܡܪܝܐ، ܘܡܪܝܐ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܚܡܢܝ̈ܬܝ، ܓܘ ܠܒܝ، ܓܘ ܚܝܠܝ، ܩܡܘ ܗܕܟܐ ܦܝܫܐ ܝܘܢ ܥܓܙܐ؟ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܒܩܪܚ ܠܗ ܩܐ ܓܢܢ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܚܢܢ ܒܫܡܐ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܦܪ̈ܝܩܐ. ܘܐܢܐ ܐܝܡܢ ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܢ ܓܘ ܥܓܙܝ̈ܬܐ، ܓܘ ܬܢܚܝ̈ܬܐ، ܓܘ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܘܓܘ ܟܡܪ̈ܝܬܐ، ܘܓܘ ܡܪ̈ܥܐ، ܘܓܘ ܚܫ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ: ܠܐ ܚܫ̈ܐ، ܠܐ ܡܘܬܐ، ܠܐ ܥܓܙܝ̈ܬܐ، ܠܐ ܟܡܪ̈ܝܬܐ، ܐܢܝ ܠܐ ܡܪܚܩܝ ܠܝ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. So ܐܬܝ ܚܕܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܡܝܪܗ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܪܫܘܟܘܢ، ܠܐ ܡܝܠܘܟܘܢ، ܦܠܛܝ ܫܡܘܟܘܢ ܚܪܒܐ، ܗܡܙܡܝ ܥܠܘܟܘܢ، ܚܕܝܡܘܢ ܣܒܒ ܗܩܘܟܘܢ ܓܘ ܫܡܝܐ ܒܙܝܕܐ ܝܠܗ. ܐܬ ܚܕܝ ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܬ ܓܘ ܥܓܙܝ̈ܬܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܝܡܢ ܕܝܘܬ ܩܘܪܒܐ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܠܡܪܝܐ. ܝܕܥܬ ܕܐܬ ܝܘܡ ܩܐ ܝܘܡ، ܐܬ ܒܢܝܐ ܝܘܬ ܩܐ ܓܢܘܟ، ܐܬ ܒܢܝܐ ܝܘܬ ܩܐ ܓܢܟ ܚܕ ܟܪܦܟ، ܚܕ ܛܒܘܟ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܡܣܘܩܐ ܝܘܬ، ܚܕ ܟܪܦܝܟܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܬ ܠܒܢܝܢܐ ܕܒܝܬܘܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܛܘܒܐ ܠܘܟ. ܐܝܟ ܣܗܕ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܓܙܚ. ܐܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ، ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܒܥܝ ܚܝܝ ܓܘ ܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܟܡܪ̈ܐ. ܩܡܘ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ ܘܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܡܝܬܐ، ܡܫܟܚܘܢ ܠܝ ܚܕ ܕܘܟܐ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܪܗܬ. ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܗܝܪܘܕܣ ܒܪܘ ܒܥܐ ܩܛܠ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܚܬܡ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܕܡܪܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܕܪܒܝ. ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܡܕܘܕ، ܚܬܡ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܓܘ، ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. So ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܚܢܢ ܓܘ ܟܠܗ ܥܓܙܝ̈ܬܢ، ܢܪܗܛܘܝ̈ܬܢ ܗܘܚ ܚܝܠܢ̈ܐ ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܥܡܢ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܦܢ ܚܕܪܢ ܓܘ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܚܙܝܡܘܢ، ܐܘܦ ܠܐܟܐ ܩܐ ܫܩܠܚ ܠܒܐ، ܩܡ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܝܥܢܝ ظل الموت ܝܠܗ. ܣܒܒ ܝܠܗ ظل، ܕܘܙܘܬܐ ܡܘܬܐ ܝܠܗ ظل ܗܕܝܐ، ܝܠܗ ܚܕ shadow ܐܚܟܝ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܓܠܒ ܠܗ ܠܡܘܬܐ. ܘܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܝ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ، ܐܦܢ ܡܝܬ ܒܬ ܚܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܘܬܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ sinister ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܡܣܩܕܢܐ، ܥܓܙܢܐ، ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܛܠܢܝܬܐ. ܒܬ ܡܬܚ ܪܫܢ، ܒܬ ܦܬܚܚ ܥܝܢܢ ܥܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܗܠܒܬ ܚܝ̈ܐ ܝܗܒܐ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܘܦܢ ܚܕܪܢ ܓܘ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܘܬܐ، ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܒܝܫܬܐ، ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܗܝܟ ܒܝܫܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܝܘܬ ܥܡܝ. ܐܘܦ، ܟܡܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܫܡܥܚ ܠܗ. ܐܢܐ ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܒܝܫܬܐ، ܡܢ ܐܓܣܬܐ، ܡܢ ܡܣܩܕܬܐ، ܡܢ ܡܡܪܥܬܐ، ܡܢ ܡܪܥܐ، ܡܢ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܡܢ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܕܪܩܘܒܠ ܕܝܘܟ ܘܕܝܝ، ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܒܝܫܬܐ. ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܒܪܝܫܝ ܐܢܐ ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢܗ. ܩܡܘܕܝ ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢܗ؟ ܕܐܟܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܡܣܟܝܢܘܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܡܨܝܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܕܘܠܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܐ ܟܠ ܝܘܡ ܐܟܠ ܠܗܘܢ، ܟܠܗ ܥܓܙܝ̈ܬܐ ܒܪܝܫܗ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܙܕܥܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܒܪܘܝܐ ܕܟܠ ܝܠܗ ܡܢܗ. ܕܟܘܪܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܟܘܪܘܢ ܠܐܝܘܒ ܟܐܢܐ، Job. ܓܘ ܕܐܢܝ ܟܠ ܥܓܙܝ̈ܬܗ، ܝܠ̈ܗ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܛܝܠ̈ܐ، ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، مصائب ܕܕܘܢܝܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܫܗ. ܘܐܢܐ ܓܪܓ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܡܪܚ ܐܝܘܒ ܟܐܢܐ 10 ܝܠ̈ܐ ܡܝܬ ܠܗܘܢ ܐܕܝܘܡ، ܒܬܪ ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܚܡܫܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܬܘܪ̈ܐ ܕܝܗ ܡܝܬ ܠܗܘܢ، ܝܢ ܩܢܝܢ̈ܐ ܕܝܗ ܡܝܬ، ܠܐ، ܠܐ، ܟܠܗ ܚܕ ܒܪ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܫܗ. ܐܘܦ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܓܪܓ ܗܘܬ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܗܕܟܐ ܓܪܓ ܗܘܢ، ܘܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܓܪܓ ܗܘܢ ܗܕܟܐ. ܩܕ ܓܘ ܟܠܗ ܥܝܩܘܝ̈ܬܢ ܠܐ ܙܕܥܚ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܝܘܬ ܥܡܢ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܥܡܢ. ܠܐ ܙܕܥܢ، لا أخاف شرا لأنك أنت معي. ܟܡܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ. ܕܟܘܪܘܢ، ܡܪܝܐ ܩܐ ܝܥܩܘܒ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܢ ܡܢܘܟ. ܩܐ ܝܫܘܥ ܒܪܢܘܢ، ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܢ ܡܢܘܟ. ܩܐ ܐܪܡܝܐ ܢܒܝܐ، ܐܪܡܝܐ ܚܕ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܒܐܡܪܐ ܡܘ ܗܡܙܡܢ. ܠܐ ܙܕܥܬ، ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܢ ܡܢܘܟ. ܡܪܝܐ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܐܘܦ ܐܕܝܘܡ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ، ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܐܢܐ ܥܡܘܟ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܥܡܟ ܝܘܢ. ܐܢ ܡܪܝܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܡܢܝ ܒܬ ܟܠܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ؟ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢܐ ܥܡܘܟ ܝܘܢ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܢܫܝܚ ܙܐ ܩܕ ܩܐ ܕܝܢ ܕܝܘܚ ܙܒܝܢ̈ܐ ܒܕܡܗ، ܩܡ ܒܥܝ ܠܢ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܘܩܐ ܕܝܢ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܝܥܩܘܒ ܘܩܐ ܝܫܘܥ ܒܪܢܘܢ ܘܩܐ ܐܪܡܝܐ ܘܩܐ ܪܒܐ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ، ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܝܢ ܩܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܠܐ ܡܪܢ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܩܐ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ، ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܓܘ ܡܬܝ 28 ܓܪܓܐ ܕ20، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܐ ܐܢܐ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܢ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܠܡܐ، ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܠ ܫܘܠܡܐ ܕܥܠܡܐ. ܐܡܝܢ. ܡܫܝܚܐ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܢܐ ܝܘܢ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ ܠܐ ܪܚܩܚ ܡܢܗ. ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܥܡܢ، ܐܝܟ ܕܗܝ ܫܡܫܐ ܝܠܗ ܕܗܘܝܐ ܒܗܪܘܢܢ، ܚܫܟܐ ܠܐ ܚܙܚ، ܒܬ ܗܘܐ ܥܡܢ، ܒܬ ܗܘܐ ܢܛܘܪܢ. ܚܪܬܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܟܡܘܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܫܒܛܟ ܘܚܘܛܪܟ ܗܢܘܢ ܒܝܐܘܢܝ. ܫܒܛܟ، ܝܥܢܝ ܫܒܛܟ ܝܥܢܝ ܩܛܝܐ ܕܝܘܟ، staff ܕܝܘܟ، عصا ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ. ܘܚܘܛܪܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܗܪ ܕܘ ܦܨܠܐ ܝܠܗ ܚܕ staff، عكاز ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܢܝ ܒܬ ܗܘܝ ܣܢܕܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܝ، هما يعزيانني، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܘܝ ܣܢܕܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ، ܐܢܝ ܬܪܘܝ ܚܒܪ̈ܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܒܛܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܩܛܝܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܚܘܛܪܐ، ܐܢܝ ܬܪܘܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܡܫܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܒܪܡܙܐ ܝܢܐ ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 110، ܓܪܓܐ 2، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܚܘܛܪܐ ܕܥܘܫܢܐ ܢܫܕܪ ܡܪܝܐ ܡܢ ܨܗܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܩܛܝܐ ܕܙܪܒܐ ܕܚܝܠܐ ܡܪܝܐ ܒܬ ܫܕܪ ܡܢ ܨܗܝܘܢ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܒܪܡܙܐ ܒܣ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܗܡܫܐ ܩܕ ܪܥܝܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܡܦܠܚ ܩܛܝܐ ܕܝܗ. ܐܗܐ ܟܐ ܡܦܠܚ ܠܗ ܩܝܣܐ ܕܝܗ، ܩܛܝܐ ܕܝܗ، ܪܥܝܐ ܟܐ ܡܦܠܚ ܠܗ. ܩܡܘ؟ ܩܕ ܡܪܚܩ ܠܗܘܢ ܕܝܒ̈ܐ ܡܢ ܥܪ̈ܒܐ. ܘܡܫܝܚܐ ܟܐ ܡܦܠܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܢܢ، ܡܪܚܩ ܠܗ ܣܛܢܐ ܡܢܢ، ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܚ ܓܘ ܓܘܪܒܐ. ܘܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܥܠ عكازة ܕܝܗ ܟܐ ܣܢܕ ܗܘ ܪܥܝܐ، ܟܐ ܟܠܐ، ܗܢܐ ܘܕܐܢܝ ܝܥܢܝ ܟܐ ܗܘܐ ܓܫܘܩܐ ܠܥܪ̈ܒܐ، ܠܚܕ ܥܪܒܐ ܕܒܥܐ ܦܠܛ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܩܕ ܡܝܬܐ ܠܗ ܠܓܘܡܐ، ܡܕܥܪܗ ܡܢܕܪܫ ܠܓܘܡܐ. ܣܒܒ ܝܕܥܝܬܘܢ ܥܪ̈ܒܐ ܪܒܐ ܦܫܝܛ̈ܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܙܥܘܪܬܐ ܦܠܛ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܬܠܩ. So ܗܘ ܪܥܝܐ ܩܛܝܗ ܝܠܗ ܒܐܝܕܗ، ܗܘܐ ܒܣܢܕܐ ܒܝܗ، ܐܝܢܐ ܥܝܢܗ ܙܐ ܗܘܝܐ ܓܫܘܩܐ ܠܚܕ ܥܪܒܐ ܕܠܐ ܦܠܛ، ܐܠܐ ܟܐ ܓܪܒ ܩܕ ܡܕܥܪܗ، ܡܥܒܪܗ ܓܘ ܓܘܡܐ، حظيرة، ܝܢ sheepfold. ܩܐ ܗܕܟܐ ܡܫܝܚܐ ܗܡܫܐ ܕܝܠܗ ܪܥܝܐ، ܕܝܠܗ ܩܛܝܐ ܘܚܘܛܪܐ ܒܐܝܕܗ، ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܥܠܝ ܘܥܠܘܟ، ܐܘܦܢ ܝܘܚ ܕܡܝܟ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܥܝܢܗ ܗܘܝܐ ܥܠܢ، ܕܗܘܐ ܗܫܝܪ ܥܠܢ، ܝܢܛܪ ܠܢ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܚ ܓܘ ܓܘܪܒܐ، ܐܠܐ ܓܪܒ ܗܡܫܐ ܩܕ ܡܝܬܐ ܠܢ ܓܘ حظيرة ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܥܕܬܗ ܩܕܝܫܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܡܟܡܘܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܡܘܬܒ ܠܘܟ ܩܡ ܕܝܝ ܦܬܘܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܦܬܘܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܐܝܢ ܚܕ ܦܬܘܪܐ ܠܘܩܒܠ ܒܥܠܕܒܒ̈ܝ. ܒܐܡܪܐ: ܣܕܪܬ ܩܕܡܝ ܦܬܘܪ̈ܐ ܠܘܩܒܠ ܒܥܠܕܒܒ̈ܝ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܢ ܥܬܝܩܐ، ܣܕܪܬ ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ past، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ماضي، ܒܕܥܒܪ. ܐܝܢܐ ܐܝܢ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܕܪܬ، ܥܒܕܬ، ܟܐ ܡܬܬ ܩܡ ܕܝܝ، تعد مائدة أمامي تجاه خصومي. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܝܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܐ ܡܬܬ ܩܡ ܕܝܝ ܦܬܘܪܐ، ܚܕ مائدة، ܒܪܩܘܒܠ ܕܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܝ، خصومي. ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܒܪܝܬܐ 18، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܬܡܐ ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܥܡ ܬܪܝ ܡܠܐܟ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܩܕ ܐܒܪܗܡ ܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܪܐ ܒܟܬܗ ܩܕ ܗܕܪܐ ܡܐܟܘܠܬܐ. ܗܠܒܬ ܗܘ ܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܒܕܘܡܝܐ ܘܡܠܐܟ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒ ܠܘܟ، ܝܥܢܝ ܒܟܐ ܡܬܬ ܩܡ ܕܝܝ مائدة تجاه خصومي، ܠܐܟܐ ܒܥܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܣܒܒ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܚܢܢ ܡܘܬܒ ܠܢ مائدة، ܝܥܢܝ ܚܕ ܦܬܘܪܐ ܡܘܬܒ ܠܢ ܩܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܠܐ ܡܪܢ ܩܡ ܡܚܒ ܠܢ ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܡܐܟܘܠܬܐ ܕܠܐ ܬܠܩܐ. ܡܐܟܘܠܬܐ ܕܠܐ ܬܠܩܐ ܕܝܠܗ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، Eucharist، ܕܝܠܗ ܐܘܟܪܣܛܝܐ. ܐܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܡܪܢ أعد، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܡܪܢ prepare ܥܒܕ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܕܐܗܐ ܡܐܟܘܠܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܕܝܠܗ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܩܕ ܒܫܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܓܪܢ ܘܕܡܢ، ܐܚܢܢ ܒܬ ܗܘܚ ܐܡܝܢܐܝܬ ܓܠܒܢ̈ܐ ܠܕܫܡܢܢ، ܕܫܡܢܢ ܠܐܟܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܣܛܢܐ ܒܓܢܗ. ܚܪܬܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܪܫܝ ܡܫܚ ܠܘܟ ܒܡܫܚܐ. ܗܠܒܬ ܓܘ ܐܘܪܝܬܐ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܟܠܗ ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܠܟ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܡܫܝܚ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܒܡܫܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܪܫܝ ܡܫܚ ܠܘܟ ܒܡܫܚܐ، ܠܐܟܐ ممكن ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ ܚܕ ܪܡܙܐ ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܡܫܚܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܒܡܫܚܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ، ܘܕܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܟܐ ܡܫܚܚ ܠܗ ܒܝܗ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܚܚ ܠܗ ܝܗܒܚ ܠܗ ܫܡܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܡܫܚܚ ܠܗ ܓܘ ܣܕܪܗ، ܐܝܡܢ ܕܡܥܡܕܚ ܠܗ، ܟܠܗ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܫܚܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ ܕܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܪܙܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܒܓܢܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܡܫܝܚ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܟܗܢܐ ܡܫܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܕ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܕܗܘ ܡܫܚܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܩܐ ܕܝܢ ܡܢ رسل، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܘܡܘܥܡܕܐ ܗܠܒܬ ܒܡܫܚܐ ܙܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܕܘܡܝܐ ܒܕܐܢܝ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝ ܪܫܡܝ ܠܗܘܢ، ܪܒܐ ܥܪ̈ܒܐ ܡܬܝ ܗܘܘ ܚܕ ܓܘܢܐ، ܚܕ ܪܢܓܐ، ܐܡܪܚ ܣܡܘܩܐ ܝܢ ܩܝܢܐ ܥܠܗ ܩܕ ܪܥܝܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ. ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܡܫܝܚ̈ܐ ܒܡܫܚܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ، ܡܘܥܡܕܐ ܒܡܫܚܐ ܕܡܫܝܚܘܬܐ ܘܒܡܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܗܘܝܐ ܝܘܚ ܥܪ̈ܒܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܪܢ، ܘܗܘ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ، ܗܕܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܚܘܫܒܢ̈ܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܣܝ ܡܪܘܐ ܐܝܟ ܚܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܟܣܐ ܕܝܝ ܡܠܝ ܠܘܟ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ. ܟܣܝ ܡܪܘܐ ܐܝܟ ܚܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܣܐ ܕܝܝ ܡܠܝ ܠܘܟ. My cup overflows ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܡܠܝܐ ܝܠܗ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ ܥܠ ܕܐܢܝ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ ܒܘܝܐܐ ܕܠܐ ܬܝܡܝ، ܠܐ ܦܪܩܝ. ܚܕ ܟܣܐ ܕܪܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘܗ ܗܪ ܗܘ ܒܕܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܒܗܘܝ ܒܫܦܚܐ. ܐܝܟ ܕܗܝ ܥܝܢܐ ܕܡܝ̈ܐ ܕܗܘܝܐ ܒܝܗܒܐ ܡܝ̈ܐ، ܗܕܟܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܩܕ ܡܪܝܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ. ܝܥܢܝ ܩܡ ܡܫܚ ܠܢ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܩܡ ܚܫܒܢ ܠܢ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܝܠܗ ܪܥܝܐ ܕܝܢ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܡܠܝ ܠܢ ܗܡܫܐ ܣܢܝܩܘܝ̈ܬܢ ܒܐܠܗܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܡܠܝ̈ܐ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ 2 ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 9:14، ܐܝܢܐ ܡܢܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܘܬ ܚܠܥܬ̈ܐ ܕܠܐ ܐܬܝ ܠܗܡܙܘܡܐ، فشكرا لله على عطيته التي لا يعبر عنها. ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܕܝܘܬ ܩܘܪܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܬ ܚܙܬ ܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܬ ܚܙܬ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܬ ܚܙܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܪܝܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ، ܚܠܥܬ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܕܠܐ ܬܝܡܐ ܝܢܐ، ܕܠܐ ܬܝܡܐ. ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܫܡܝܐ ܟܘ̈ܬܐ ܒܬ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܘܒܘܪ̈ܟܬܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܠܐܟܝ ܢܒܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܚܬܘܢ ܗܒܠܘܢ ܠܗܘܢ ܡܥܣܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܬܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، عشر ܕܝܘܟܘܢ ܗܒܠܘܢ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܡܪܝܐ ܒܟܘ̈ܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܗܢܘܕܝܢ ܕܠܐ ܦܪܩܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ملأت كأسي، ܝܥܢܝ ܟܣܝ ܡܠܝ ܠܘܟ، ܝܢ ܚܣ ܡܪܘܐ ܚܝܐ، ܗܢܘܕܝܢ ܝܠܗ ܐܢܝ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܕܠܐ ܦܪܩܝ ܘܠܐ ܬܝܡܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܪܕܦܘܢ ܟܠܗܘܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܝ. ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܪܕܦܘܢ، ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܩܡ ܟܡܪܝ ܠܝ. ܣܒܒ ܪܕܦ ܝܠܗ persecution، ܝܥܢܝ persecute ܥܒܕܢ، ܝܥܢܝ اضطهاد ܥܒܕܢ ܝܢܐ، ܝܢ ܛܪܘܕܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܪܕܦܘܢ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، خير ܘܪ̈ܚܡܐ، رحمة ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܬ ܗܘܝ ܒܐܬܝܐ ܡܢܗ ܡܢܝ. ܐܢ ܐܡܪܚ ܒEnglish ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ surely، ܒܐܡܪܐ goodness and mercy shall follow me all the days of my life. ܝܥܢܝ اتباع ܒܬ ܥܒܕܝ ܠܝ ܓܘ ܟܠܗ ܐܚܘܠܬܐ ܕܝܘܢ ܐܢܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܓܘܙܝܬܝ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܪ̈ܚܡܘܟ، ܐܢ ܛܒܬܘܟ ܒܬ ܗܘܝ ܡܢܗ ܡܢܝ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܓܫܩܚ، ܐܡܪܚ، ܒܬ ܚܙܬ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ، ܐܘܦ ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ ܕܡܝܟܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܢܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܓܘ ܛܝܒܘܬܐ، ܓܘ خير، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܫܠܝܬܐ، ܢܝܡܬܐ. ܡܢܘ ܓܒܪܐ ܕܕܚܠ ܡܢ ܡܪܝܐ، ܘܢܠܦܝܘܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܓܒܐ، ܘܢܦܫܗ ܬܒܘܬ ܛܝܒܘܬܐ، ܘܙܪܥܗ ܢܐܪܬ ܠܐܪܥܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܐ ܕܝܢ. من هو الإنسان ܕܝܠܗ خائف، ܕܝܠܗ ܙܕܝܥܢܐ ܕܡܪܝܐ، يعلمه طريقا يختاره، نفسه في الخير ܒܐܡܪܐ تبيت، ونسله يرث الأرض. ܝܥܢܝ ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܪܕܦܘܢ ܗܡܫܐ، ܛܝܒܘܬܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܘmercy ܕܐܠܗܐ ܘرحمة ܕܐܠܗܐ ܘgoodness ܕܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܝ ܡܢܗ ܡܢܢ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܩܕ ܝܢܐ ܐܢܝ ܡܢܗ ܡܢܢ، ܐܘܦܢ ܐܬܐ شر ܥܠܢ، ܐܘܦܢ ܐܬܐ ܚܕ evil ܥܠܢ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܝܫܘܬܐ ܝܢ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܝܢ ܡܘܕܝ ܕܝܠܗ ܕܐܬܐ ܥܠܢ، ܡܪܝܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ، ܒܬ ܡܚܕܪ ܠܗ، transform ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ، ܒܬ ܚܘܠ ܠܗ ܡܪܝܐ لخير. ܒܬ ܚܝܪ، ܒܬ ܫܚܠܦ ܠܗ ܡܪܝܐ ܠܐܟ ܕܐܡܪܚ، لgoodness. ܝܥܢܝ، ܐܢ ܓܫܩܚ ܐܘܦ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ 50 ܘܓܪܓܐ ܕ20، ܒܪܝܬܐ، Genesis، تكوين، 20، ܐܢ ܡܟܠܝܬܐ 50 ܘܓܪܓܐ ܕ20، ܬܟܪܝܬܘܢ ܐܝܐ ܩܨܬ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܝܘܣܦ ܐܚܘܢܘ̈ܬܗ ܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܒܕܪܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܒܝܪܐ، ܒܥܝ ܦܪܩܝ ܡܢܗ ܡܢ ܣܢܝܬܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܪܘܡܗ ܒܥܒܕܘ ܥܒܕ ܬܪܝ ܡܢ ܒܬܪ ܦܪܥܘܢ. ܐܝܬܐ ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܪ̈ܚܡܘܟ ܪܕܦܘܢ، ܝܥܢܝ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܝ ܐܡܪ، ܝܥܢܝ خير ورحمة ܒܬ ܗܘܝ ܡܢܗ ܡܢܝ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝܝ. ܘܐܝ ܒܬ ܫܚܠܦ ܠܗ ܡܪܝܐ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܒܝܫܬܐ ܥܠܘܟ، ܒܬ ܫܚܠܦ ܠܗ ܩܐ ܛܒܬܐ ܕܝܘܟ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܝܘܣܦ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܚܬܘܢ ܚܫܘ ܠܘܟܘܢ ܥܠܝ ܒܝܫܬܐ. ܝܥܢܝ ܩܨܕܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܒܝܫܐ ܥܠܝ. ܐܠܗܐ ܚܫܝܒܐ ܠܗ ܠܛܒܬܐ ܩܕ ܥܒܕ ܗܘܐ ܐܝܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܡܚܘܝܐ ܛܝܦܐ ܓܘܪܐ. ܝܥܢܝ ܝܘܣܦ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، أنتم قصدتم لي شرا، أما الله فقصد بي خيرا لكي يفعل كل اليوم ليحيى شعبا كثيرا، ليحيى شعبا كثيرا. ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܟܠ ܐܚܘܠܬܘܟ ܐܢܬ ܕܟܘܪ ܩܕ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܥܡܘܟ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܚܬܡܬܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕܘܝܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܕܐܥܡܪ ܒܒܝܬܗ ܕܡܪܝܐ ܢܘܓܪܐ ܕܝܘܡܬ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܦܝܫܢ ܘܚܝܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 65 ܓܪܓܐ 4: ܛܘܒܘܗܝ ܠܡܢ ܕܨܒܐ ܐܢܬ ܒܗ ܘܡܩܪܒ ܐܢܬ ܠܗ ܕܢܥܡܪ ܒܕܝܪܟ. ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ ܒܝܗ ܘܡܝܬ ܠܗ ܕܥܡܪ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܘܫܪܐ ܓܘ ܗܝܟܠܘܟ ܩܕܝܫܐ. ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܒܪܢܫܐ. فطوبى لمن تختاره وتقربه فيسكن في ديارك، فنشبع من خيرات بيتك ومن قدس هيكلك. ܒܬ ܣܒܥܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ܓܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܕܝܗܒܐ ܠܘܟ ܩܐ ܕܝܢ ܕܝܢܐ ܚܝ̈ܐ. ܘܕܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܥܡܪܢ ܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܕܐܥܡܪ ܒܒܝܬܗ ܕܡܪܝܐ ܢܘܓܪܐ ܕܝܘܡܬ̈ܐ، ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܗܢܘ ܕܝܢ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܝܐ ܒܥܐ ܐܡܪ، ܘܩܐ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ ܫܪܝܪܐ ܕܟܐ ܡܚܒ ܠܗ ܡܪܝܐ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܗ، ܐܗܐ ܩܕ ܦܝܫܬ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝܘܟ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ حياة أبدية. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ eternal life ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܕܡܗ ܙܟܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. So ܗܘܝ ܚܬܪܓܡ، ܗܘܝ certain ܩܕ ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ، ܐܝ ܒܟܬܐ ܕܝܠܗ ܡܗܘܡܢܬܐ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܚܕ future ܕܝܠܗ certain، مقبول، ܡܢ ܡܚܠܝܬܐ، مضمون، ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܠܐ ܐܢܬ ܐܝܬ ܠܘܟ ܒܝܬܐ، ܣܒܒ ܩܡܘܕܝ؟ ܗܘܡܢܐ ܝܘܬ ܒܕܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܩܡ ܚܣܝ ܠܘܟ ܘܩܡ ܚܠܠ ܠܘܟ ܘܩܡ ܬܡܙ ܠܘܟ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܥܝܬ ܥܡܪܬ ܘܗܘܝ ܠܘܟ ܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܥܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܣ ܒܬ ܚܬܡܢ، ܒܬ ܕܥܪܢ ܩܕ ܐܡܪܢ ܫܩܘܠ ܠܗ ܡܪܝܐ ܕܗܘܐ ܪܥܝܐ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܗܘ ܒܬ ܢܛܪ ܠܘܟ، ܗܘ ܒܬ ܚܡܝ ܠܘܟ، ܗܘ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܘܟ ܘܗܘ ܒܬ ܡܫܬܝ ܠܘܟ، ܘܗܘ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܘܟ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܘܒܬ ܢܛܪ ܠܘܟ ܒܚܘܛܪܐ ܕܝܗ، ܒܫܒܛܐ ܕܝܗ، ܒܩܛܝܐ ܕܝܗ، ܒstaff ܕܝܗ، ܒܬ ܗܘܐ ܢܛܘܪܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝܘܟ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܒܬ ܗܘܬ ܚܕܝܐ ܘܒܬ ܗܘܝܬ ܚܕܝܬܐ، ܘܒܥܠܡܐ ܕܐܬܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܝܪܘܬܐ ܥܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܡܪܢ ܒܫܦܩܬܗ، ܒܪ̈ܚܡܗ ܗܘܐ ܗܝܪܢܢ ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܢܛܪܚ ܠܗ ܘܡܟܡܠܚ ܠܗ ܘܚܝܚ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܚܟܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܒܚܬܡܬܐ ܕܗܡܙܡܬܝ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܘܝܗܒܠ ܠܢ ܚܝ̈ܐ، ممكن ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܝܪܚܐ، ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܢܝ ܕܓܘܗ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܛܥܢܬܐ ܕܡܢܬܐ، ܝܢ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ، ܝܢ ܫܘܟܪ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܩܕ ܐܢܫܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܛܥܢܢܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܪܝܐ ܝܗܒܠܝ ܚܝ̈ܐ، ܐܝ ܒܬ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܐܗܐ ܝܪܚܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܗܡܫܐ ܨܠܝܡܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ ܚܛܝܐ، ܘܩܐ ܗܕܝܐ ܒܫܒܩܘܟܘܢ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܒܪ̈ܚܡܐ ܕܡܪܝܐ ܗܠ ܓܗܐ ܕܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ.